ହେଲୋ ଏଭ୍ରିୱାନ୍, ଗୁଡ୍ ଇଭିନିଂ। ଆଉ ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ଆଶା କରୁଛେ ଆପଣମାନେ ଭଲ୍ ଥିବେ, ଆମେ ବି ଭଲ୍ ଅଛୁଁ। ଆଉ ଆମେ ଇଟା କେନ୍‌କେ ବାହାରିଛୁ ଯେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆସୁନ୍ ଦେଖାମି, ଭିଡିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଥାଉନ୍। ଆଜି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଜାଗା ଗୁଟେନ୍‌କେ ଯିମା। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଭିଡିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଥାଉନ୍, ଦେଖିପାରବେ କେନ୍‌କେ ଯେ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ ମୁଇଁ। ଆଉ ବାବୁ, ପ୍ରିୟାଂଶୀ, ହଜବେଣ୍ଡ ସମସ୍ତେ ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛନ୍। ଆଉ ଏଇଟା ଗଲା ରବିବାର ଦିନର ବ୍ଲଗ୍ସ ଏ, ଆଉ ସନ୍ଧ୍ୟା ଟାଇମ୍‌ର ବ୍ଲଗ୍ସ। ଆଉ ଆମେ କେନ୍‌କେ ଯାଉଛୁ ଯେ, ଆଉ କାହିଁ ଯାଉଛୁ ଯେ, ଆପଣମାନେ ଭିଡିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଥାଉନ୍, ଜାନିପାରବେ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଟିକେ ଟିକେ ଜାନବେ ନ। ବାକି ଏଇଟା ଆମେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁନ ଦେଖୁନ୍ ସମ୍ବଲପୁର ମହାନଦୀ ବ୍ରିଜ୍ ନିକେ, ଯେନ୍ଟାକି ଚାଉଁରପୁର ବ୍ରିଜ୍ ନିକେ। ଆଉ ଆଜି ଦେଖାମି ମହାନଦୀରେ କେତେ ପାନି ଆସୁଛେ, ଆଉ କେତେ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ ମହାନଦୀର ଭ୍ୟୁ। ଏଇଟା ଦୁରିଆନୁ ଦେଖଲେ, ବାକି ସେଣ୍ଟର ପଏଣ୍ଟକେ ଯିମା, ପାସ୍‌କେ ଯିମା ଆଉ ଟିକେ ଦେଖମା କେତେ ପାନି ଅଛେ ଆଉ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ। ଫାଇନାଲି ପୁରା ଆମେ ସେଣ୍ଟରକେ, ଯେନ୍ଟାକି ମଝାକେ, ବ୍ରିଜ୍‌ର ମଝାନିକେ ଗଲୁ। ଆଉ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ହଜବେଣ୍ଡ ଆଉ ବାବୁ ଅଛନ୍ ଆଉ ପ୍ରିୟାଂଶୀ ବି ଅଛେ। ଆଉ ପାନି ବି ବହୁତଟେ ପୁରା ହେଇଯାଇଛେ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଜୁମ୍ କରିକିରି ଦେଖଉଛେ। ଆଉ ବହୁତଟେ ପାନି ଆସୁଛେ, ଜଷ୍ଟ 2 ହାତ ଖାଲି ତଲକେ କିନି କମ୍ ଅଛେ ପାନି। ଆଉ 2 ଦିନ ଆଗରୁ ଯେନ୍ ଲଗାତାର ବର୍ଷା ନି ହେଲା କେଁ, ହେଟା କିନି ବହୁତ ଆଉ ପୁରା ଫୁଲ୍ ପାନି, ଫୁଲ୍ ପେଜ୍‌ରେ ପାନି ଯାଉଥିଲା। ବାକି ମୁଇଁ ଆମେ ଯିମୁ ବଲି ଭାବଲି, ବାକି ବର୍ଷା ହଉଥିଲା ବେଲେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗୁଥି, ଥଣ୍ଡା ହେଇଥିଲା ବେଲେ ନାଇଁ ଗଲୁ। ବାକି 2 ଦିନରେ ଟିକେ କମି ଯାଇଥିଲା ପାନି, ଫିର୍ ବି ବହୁତ ବନେ ଫୁଲ୍ ଥିଲା ପାଏନ୍ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଇନୁ ତ ପାନି ପୁନା ଦେଖା ଦେଖି କରି, ଆଉ ଲାଷ୍ଟ ଟିକେ ଟିକେ ଭିଡିଓ ଫଟୋ ଉଠେଇ ନେଇଥିଲୁ। ଆଉ ଇନୁ ଆମର୍ ପ୍ରିୟାଂଶୀ ନାଇନ, ଆଉ ସେ କିନି ମୁଇଁ ବ୍ରିଜ୍ ପାନି ଦେଖିନି ଯେ ଅଲଗା ଆଡ଼େ ଯିମା ବଲିକିରି ରୁଷି ଥିଲା, ଆଉ ସେ କେନ୍‌ସି ଫଟୋରେ ନେଇନ। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ତାର୍ ପରେ ମହାନଦୀ ବ୍ରିଜ୍ ଆଡ଼ୁ ଆମେ ଆସଲୁ। ଏଇଟା ସମଲେଇ ମନ୍ଦିରର ଯେନ୍ ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର ପାଖେ ଯେନ୍ ନି ଅଛି କେଁ, ଯେନ୍ ଓଭର ବ୍ରିଜ୍ ବନା ହେଇଛେ, ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର ଲାଗିକିରି କିନି ଟାଉନ୍ ଭିତରେ ଏକା ଓଭର ବ୍ରିଜ୍ କରା ହେଇଛେ, ଯେନ୍ତିକି ନଦୀ ଭିତରୁ କରି ସେ ଓଭର ବ୍ରିଜ୍‌ଟା ଅଛେ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଇ ଜାଗାକେ ଦେଖୁନ୍, ଆସଲେ ଇ ସବୁ ଦେଖିପାରବେ। ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର ଇଟା ଯେନ୍ ଚାରଟା ଗେଟ୍ ଅଛେ ନା, ଏଇଟା ସେ ଓଭର ବ୍ରିଜ୍ ଆଡ଼ର ଗେଟ୍ ଏ। ଇନକେ ଗଲେ ଆପଣମାନେ ଉପରକେ ବି ଯାଇପାରବେ, ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର ଆଡ଼େ ବି ଯାଇପାରବେ, ଉପରୁ ତଲୁ ବି ଯାଇପାରବେ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଦୁଇଟା ଗେଟ୍ ଅଛେ। ଆଉ ଇନୁ ମହାନଦୀ ଭିତରୁ କରି ଏକା ଓଭର ବ୍ରିଜ୍ ବନା ହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଯେନ ଆପଣମାନେ ପୁରା ପାଖୁ ପୁରା ମହାନଦୀ ଉପରେ ହିଁ ବସବେ। ମହାନଦୀର କିନି ପାନି ପୁରା ପାଖୁ ଦେଖିପାରବେ। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୁଇଁ ଦେଖଉଛେ ଠିଆ ହେଇକିନା। ଆଉ ଇନୁ କିନି ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି, ଫୁଲ୍ ପାଏନ୍ ଯେତେବେଲେ ଆସ୍‌ବା କିନି ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି ଇ ଜାଗାକେ ଯିବାର୍ ଲାଗି ଆଉ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଲାଷ୍ଟ ଏଇଟା ହଜବେଣ୍ଡଙ୍କର ତାଙ୍କର ସାଙ୍ଗ, ତାଙ୍କର ଫ୍ୟାମିଲି ଧରିକି ସେମାନେ ବି ଆସିଥିଲେ ବୁଲି। ଆଉ ଏଇଟା ଛୁଆମାନେ, ତାଙ୍କର ଯୁଡ଼େ ଝିଅ ଆଉ ଆମର ବାବୁ ନିନିକିରି ଖେଲୁଛନ୍। ତାର୍ ପରେ ଏଇଟା ଆମେ ପଲେଇ ଆସିଥିଲୁ ଫ୍ୟାସନ୍ ହବ୍ ଟିକେ ସପିଂ ମଲ୍‌କେ। ବାବୁର ଇନୁ କିନି ସାର୍ଟ ପ୍ୟାଣ୍ଟ ଡେଲି ୟୁଜ୍‌ର ନେବାର୍ ଥିଲା ବେଲେ ଆମେ ଆସିଥିଲୁ। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଦେଖା ଦୁଖି କରୁଛୁଁ ବାବୁର ସାର୍ଟ ପ୍ୟାଣ୍ଟ। ବାକି କାଁ କରବେ, ଛୁଆମାନଙ୍କୁ ନା ସପିଂ ମଲ୍‌କେ ନେଇକିରି ଗଲେ ବହୁତ ହଇରାନ ହେବାର୍‌କେ ପଡ଼୍‌ସି। ବାକି ଆମର୍ ଛୁଆମାନଙ୍କୁ ତ ନେଇକିରି ଗଲେ ହଇରାନ ହେବାର୍‌କେ ପଡ଼୍‌ସି, ଯେନ୍ତା କରସନ୍ ଯେ ନାଇଁ କହୁଁ। ଆଉ ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଛୁଆମାନଙ୍କର ଆୱାଜ ଶୁଭୁଥିବା ଭଏସ୍ ଓଭର ଦେଲା ବେଲେ, ପ୍ଲିଜ୍ ସ୍କିପ୍ କରବେ।